Dison raja nami, ro do hami pargellengonmuna marga Sitompul. I ma pasahathon tinasak ni helamuna anak nami, borumuna parumaen nami. Dung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon nangkining sian tongatonga ni joro ni Tuhanta. Raja nami, asa marbau tanduk ma marbau holiholi. Godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Otik dope na tarpasahat hami tu hamu, raja nami, songon tinasak ni helamuna, anak nami, borumuna, parumaen nami. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, marlipat ganda ma di hami marga Sitompul, pamoruonmuna na mangalean. Sidok boti ma hami raja nami. Tajalang. Molo tung pe holan bona suhut, na pola salah. Oke. Gabe ma jala horas. Songon i ma hita. Hela, dison nunga ro hami hulahulam, bapamu, simatuam, mamboan dengke na mokmok, dengke sahat, dengke sitio. Sai anggiat ma tu pitpit tanami tu angka ari na mangihut on. Lam mokmok barang, lumobi manang partondion. Dengke sahat. Asa sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan tu angka ari na mangihut on. Dipangkat Tuhanta. Dengke tio. Molo nangkok hamu tu dolok, jumpangan mual na tio. Ia tuat hamu tu toruan, jumpangan ampapaga na lomak. Dohonon nami ma antong songon nidok ni na tuatua. Asa Pangururan ma huta ni Naibaho, Tarutung huta ni Panggabean. Horas ma hamu saluhutna boru nami na manjalo, marlipat ganda ma di hami hulahulamuna na mangalean. Boti ma. Jadi ala tu na marsipanganon nama hita, didok roha tu hamu na bona suhut. Oh, dengke on, dengke upa-upa. Ate, bisa lah, bisa. Oh, emak. Saya orang labu bawa saya. Angka naung pada mua. Saya lah satu. Mengajar orang pada, dia pada. Soal dengke, mana sih, asa tahu, asa udah, kamu. Anggo dengke on, dengke na uju na afu do. Alai bereng ma holong ni roha on do, tapi sadia molo on bereng ma holong ni roha on. Sai sudah mau dulu malam. Minggu mau makan. Sama kita. Sama dari ya. Nah, tengok ada ikan ini. Kalau orang Batak kita enggak. Caranya menunjukkan kasih sayang. Sudah sampai mati ikan ini gara-gara kami. Karena, nah, menyaksikan perkawinan ini. Jadi, kulihat sama Bere, kalau sudah sampai nanti di sana, di kampungnya, berdualah baik-baik ikut istri, jadi apa kalau ya. Jadi, sehatlah kalian memakan ikan ini, walaupun begitu kalian tuh terima kasih lah sama Tuhan. Itulah. Baik. Parrohahon hamu angka tondongta, angka natuatuanta, na liontang ni bona suhut on. Unang gabe adong na so marsipanganon. Parrohahon hamu angka na so taruli. Harana olo do baen na manjalo.